Muramwandje, okuza kutoku kuya kutja mwa tjo ovina vyonganda yetu na ami me vi tjiti. Arikana, ngavi ṱu. Ngavi ṱu. Ozombumba nḓo monganda kauri vi, nuna hapa nde kuri ya shinda. Ii, kambi yende mbi ka kohe. Ii, munavi ndawa.